Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲaaka fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, iri wane hunkuna video ra, iri ga hantum araŋ se WhatsApp boŋ. Zama iri ga bay kaŋ hando wo kaŋ bu, WhatsApp, a wane bananta WhatsApp koyo, a kande barmayaŋ hari yaŋ ngey wane WhatsApp ra. To, nga ka ci iri ne a ga kamaata iri mo iri ma cabe araŋ se hayey din kaŋ barmayaŋ kaŋ i te WhatsApp ra, iri mo iri ma kande araŋ se, araŋ mo ma du ka du i beeray. Hari sintina day, iri ga bay kaŋ waati kulu kaŋ cine boro na foto samba boro fo se, kaŋ ni ga ba ma foto din candi, da GB WhatsApp no bora go ga goy nd'a, da sinda fondo kulu kaŋ ni ga gana, ni ga hin ka candi bora do. To, insha Allah, borey kaŋ go ga goy nda normal WhatsApp, WhatsApp kande a wane barmayaŋ ra ka kande, a kande fondo kaŋ ni ga gana, ni ga hin ga foto samba bora se, ba GB WhatsApp no bora go ga goy nd'a, ni ga hin ga foto din candi, kaŋ GB WhatsApp ko, a si goro a wane a si goro a wane gallery ra. Ihinkanta mo, iri ga bay boro yaŋ go no kaŋ group boobo go i se, group fooyaŋ go no kaŋ messagey kaŋ ga ka gumo ga ba gumo, bora si ba nga ma fatta groupo ra, amma messagey din ga bora dorandi. To, insha Allah, hunkuna iri wane video ra, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine group, da ni go a ra, ni si ba ma fatta a ra, a messagey din mo ni si ba a ma i za ga kay, mate kaŋ cine ni ga te ka messagey din kulu kuppe. Kaŋ ni mana fatta groupo ra, amma groupo wane messagey si ka ni do. Ba kaŋ banda ga iri kande video kaŋ boŋ iri salaŋ wo-din ga, iri di boro boobo, i ga gana fonda kaŋ iri gana, i mana te. To, insha Allah, hunkuna fondo no kaŋ iri ga kande, da araŋ na gana, a ga goy araŋ se normal. Kaŋ manci nda kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra mo, da hunkuna ga ci ni wane channel ra kaayaŋ sintinay, da ni mana naanu iri se abonnement, da ni go ga video guna, ni ga di nangu kaŋ i ga hantum abonnement, hantum ciray, ma naanu iri se. Da ni naanu iri se, a ga kande opolez nga fo, ma naanu iri se beene wane. Ne haray mo ni ga di ni wane kambe wo haray ni ga di like kambe ɲa fo kaŋ guna beene ya-cine, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma araŋ ma naanu iri se. Zama a wane kambe ɲo din naanuyaŋo, nga no ga naŋ iri video ma kar ga say duɲɲa ra, ga koy nangu kaŋ iri mana mina. Kaŋ manci nda kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Ok, masha Allah, hari sintina kaŋ ni ga te, da ni gonda ni wane WhatsApp izo ni wane selleero ra, hari sintina kaŋ ni ga te WhatsApp fu izo se, ni ga te a se mise à jour. Ifo ga ci mise à jour wane maana? Hari taji kulu kaŋ WhatsApp fu izo kande, da ni te ni wane WhatsApp fu izo se mise à jour, haray tajey kulu kaŋ a daŋ nga wane WhatsApp fu izo din ra, haray tajey kulu kaŋ i kande, i kulu marganta, ni ga du ni wane WhatsApp fu izo ra. Amma hala day waati kulu kaŋ cine ni mana te a se mise à jour, ba i kande barmayaŋ WhatsApp fu izo ra, ni di ni wo si du a. Sohõ iri ga furo iri wane Play Store ra ka cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka mise à jour te. Za ni furo ni wane Google Play Store ra ya-cine, da a feeri ni se mate kaŋ cine ni go ga di wo ya-cine, ni ma ka nangu kaŋ ni ga recherche din, ma naanu ma hantum WhatsApp. Za ni na WhatsApp wo hantum ya-cine, da ni na WhatsApp wo hantum ya-cine, mate kaŋ cine ni ga di, ay wo ay te mise à jour za déjà. Da ni mana te mise à jour, nangu kaŋ a cabe open wo, ni ga di a ga hantum ni se mise à jour. Da a hantum ni se mise à jour hinne, ni ganda ni hinne, ni ga hin suuru a ga te danga ni go ga télécharger, en même temps da a ban hinne ni ma open. To, insha Allah, sohõ iri ga furo iri wane video ra ka cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te kaŋ te. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri ma hin suuru hala iri wane WhatsApp wo ma feeri. Mate kaŋ cine araŋ go ga di iri wane WhatsApp wo feeri wo ya-cine, sohõ iri ma ceeci liimar kaŋ se iri ga ba iri ma foto samba. Mate kaŋ cine araŋ go, iri ma furo liimara ra, iri ma naanu ya-cine. Ok, masha Allah, da iri na naanu ya-cine, mate kaŋ cine iri ga bay day neewo, mate kaŋ cine neewo go, waati kulu noodin da boro ga ba ma video samba wala foto, noodin no ni ga furo, wala binde ni ma za en même temps foto. Iri ga bay kaŋ iri borey ba han kulu neewo day no iri ga goy nd'a, sohõ iri ma naanu ya-cine. Da ni na naanu ya-cine, ni ma ka gallery. Da ni fun wala gallery ra, wala nangu kulu kaŋ day ni wane foto go ya-cine. Sohõ da ni ka ya-cine en même temps, sohõ iri ma guna hari kaŋ iri ga ba iri ma samba. Ok, masha Allah, sohõ iri ma ka wane wo ya-cine, iri ma ne iri ga ba iri ma samba bora din se. Iri si ba kala iri ga ba iri ma samba a se, amma a ma to ka foto guna sorro folloŋ hinne, foto a si ye ka di a. Sohõ iri ma ka ya-cine iri ma naanu. Zama iri ga bay kaŋ jirbi banda iri na video te a boŋ, amma WhatsApp Business boŋ no iri te. Sohõ, insha Allah, WhatsApp wane mo, i kulu marganta sohõ i kande. Mate kaŋ cine ni go ga di neewo, ni ga di nangu kaŋ i daŋ 1 wo ya-cine, sohõ da ni ka 1 wo din ma naanu ya-cine. Da ni na naanu ya-cine, ni ga naŋ a ma te boobo. A ga kande ni se hantum ya-cine, da ni sin hunkuna ga ci ni wane sintina mate kaŋ cine ni go ga di. A ga ne: send photo, video that can only be viewed once. For many privacy, your photo or video will disappear from the chatting after the responding open it once. Remember, people can always take a screenshot. So, insha Allah, da a cabe ni se ya-cine, ni ga ka neewo ma naanu ok ya-cine. Da ni naanu ok ya-cine hinne, neewo ni ga di send, ma naanu ya-cine. A go ga di, za ni naanu ya-cine, a ga koy bora se ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di, en même temps da bora koy na feeri ya-cine, za ni naanu ga feeri hinne ni ga di neewo i ga daŋ ouvrir, da English mo no ni selleero go, i ga daŋ open. Sohõ isintina no, ihinka no iri ne iri cabe araŋ se. Sohõ iri ma ye ga ka, iri ma furo a ra ya-cine, sohõ iri ma koy iri wane groupey do. Alal misali, iri ga bay kaŋ group no wane, iri ma sambu group fo. Ok, masha Allah, iri ma deerandi nda group wane wo ga ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di groupo, sorry. Group wane ya-cine. Sohõ ma ka groupo ma naanu ya-cine. Da ni groupo naanu ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma guna neewo nangu kaŋ ni ga di flèche izo go neewo ya-cine, ma flèche izo din naanu. Da ni naanu hinne, ni ga di groupo, a ga daray, ni si ba ye ga di groupo. Kala mate, groupo, i ga message sambu, messagey ga ka, amma i si to ni do ni wo kay bo, i si to ga ka ni do cine za ga kay. Ba ni man, waati kulu kaŋ cine ni tun ni ma ye ga furo groupo ra ya-cine, ni ma ka ne, ni ga di nangu kaŋ a daŋ Archived neewo kaŋ ni go ga di wo, ma ka ya-cine ma naanu. Za ni naanu ya-cine, ni ga di a ga ni cabe groupo neewo ganda. Da ni ga ba ma ka a boŋ ya-cine, ma naanu ga gaayi ya-cine, ni ga di flèche izo din go beene ya-cine, ni ga ka a boŋ ya-cine. Sohõ da ni ka a boŋ ya-din, en même temps ni ga di groupo ya-cine, ni ga furo, ni ga te hari kaŋ ni ga ba ma te vocal, ni ga ba ma vocal hangan, lokaco ni si do. Insha Allah, mate kaŋ cine i ga te no, iri ma ne: assalamu alaikum wa rahmatullahi.